Ibu jakha Khonding, ode ibu sauli jakha Khalim. Ibu gajang bo na kham na dao bokhro, na kham na dao bokhro. अरे, कैसा फैला कहर, कैसा दिमा हसाओ से रे, तो पानी है, बोतल है, तीन बोतल टोटल है। कभी ऊपर ऊपर में है, नीचे नहीं आ रहा है। Era sebut fighting du, hare gaja phurima, hamsi phuri la phudu. सो गाइस, अभी हम लोग फाइनली पहुंच गए ये फार्म हाउस का आसपास में। अभी तो हम लोग जंगल जंगल जा रहे हैं, रास्ता ये सब जाके मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो तो हम लोग पता नहीं। Skala jing do finally Umrangso bazar sophaikha. Jing era phungsi khamna maslaiba, ani luguni bube era nujaphaiba. Dinila ang lini Dimasa vlog slam baoba, slam yaba laokha Dimasa vlog, odehe malaiba hoskini khede sibang khe. Dimasa channel ode Dimasa vlog slam sara odebani dini first ang dini mesara jing Diyungbra phrang era ada not phaiba. Ebo flop channel jang jang. Hi. Hello, hello. Jing jang phaiba, ode jing era phrong ma, phrong ma rifkha, ode bisula buthu hapta se phura thurara jing fading ba, odebani phrong ma, phrong ma fida da. Ebo raya du si jing era nurgon sikon time pass khlai bai, khlai bai, khlai bai, khlai bai. Duhan time jabukha. 12 baji ma jai dong, odebani jing duha hemi thangbudu. Falcon, Falcon ni daokhe naimani daophana, Dimasa rao la sibu khe daophana, daophana jing naimani phai. Falcon mala jing phai laphure, thikana giri odebani. Dini muna kutu niya se har bahar yaba situ, dao thangbai tharla ha si, sebo masti badung nang kutu bo, se jing asa jada da. Jing duha ibu sodo kilo Dimaham nulai ni phrang, Golfila susi jing hemi thangma. Bili baja suinang, bukri jing duha sipya kho. Duha 12:00 thip jai dong, jing oro siba bili baja tho suinang. Duhala uli ning jing nuam phrang era Dimaham nulai ni baikho sophaikha. Ode era phrang main road gabang jaya ha, phungsi 5 minute ni lama sini. Era main road baikho ma, ode main road amar jing auto ha thangma bazar susi, oro phrang jing Golfila susi, hemi thangma aro. Jing era phungsi khamna maslaiba, ani luguni bube era nujaphaiba, nujaba gerain gerain, odebani jing duha numis phrang phiba, ode jing baikho amar singlai hai, duha bun abi no thangdu. Skala koro na uli ning jing era phrang baikho langbani yahon na. Skala jing duha Dimaham ni phrang, Dimaham nulai kho sophaikha, odehe Dimaham nulai kho ibu jakha skang ni mill gajam, Kubes ni mill sophaikha ba. Ode ibu sodo kilo first habai jan ba, ibu jakha Kali mandir janai dum, sira bole Rebes Kali mandir jama. Ode ibu jakha Dimaham nulai, maya san nulai kho ha. Khoila field gajam, dora khoila lagi, de sabsa khoila lubalai jadi era khoila ni kisa nama jadi dong, ode haduri lab lama sing jahai discuss sibam nang ya era la. Duha ning baikho phaikha. Skala jing duha jing gini jang ebo Lanka to Umrangso road ebo ha, duha jing ebo era ha jing duha auto jam mane jing era chungnai nang. Skala uli ning auto phaibani yahon na uli ning koro naiphin na. Jing duha main road tho sophaikha ebo Lanka jang Umrangso to ebo road ha. Duha ni scenery do e gabang phang magin khitra ha, miyung bukrolai khida da, ebo Dalmia company machine. Skala duha jing thangmane auto phaikha. Bazar thangma sidu. Let's go, guys. Finally, Umrangso bazar sophaikha. Odehe duha first ani khanai kisa kisa ibu side lao lao jaba. Odebani ibu khanai khe kisa khepjaoham baoba. Dinila Hathibari basain bani dukan bon jaya bangbi, odehe ijine auto stand gidi bo uli gabang gari bangya. Ebo Umrangso bazar basain la, Bosomsi basain jare, odehe ijin jakha car showroom. Dini Sunday ban janai du, ebo car showroom bo bon se. Skala uli ning jing phrong ni makham, jing landali makham jere makham jitu, odebani makham fukri malai jaba, odebani jing hemina jangbi, thangkhala jing sar soi phunang ya, odebani makham fukri jama khinmani, duha jing era ebo hotel ha saling ma, ode saling lebani yahon na, khenai khepjaoma, khenai khep lebani yahon na, uli ning jaoma, gibin jaga ha. Skala jing duha uli ning saling blaihi khenai khepthan dukan khe smai phalangma nang dukho. Mede skala basao bo magi makham nung mathang skabo oro las full full se odebani maya ode jang duha bukha gede ijin smai phalangma bra mainang bra maya. Dukan maikha khenai khepthan dukan ode era duha photaphot khenai khepjaoma ode era khepjaoma ni yahon na jing uli ning mok phalangma. Duhala ang khenai khepjao bai da bazar thangsa rai bukha. Uli ning duha nisini phunu buna era painting senting. Ibu jakha Falcon ni dao, seba daophuna. Duha jing ibu khe nahi mane thangma. Ibu jakha Khonding, ore ibu sauli jakha Khalim, ore ibu jakha skang grani. Etsbari ya kere. Nisina da buji laga. Ore ibu jakha thakri luyaba, ibu jakha daophung daoyaba, ore ibu la remaini, remai. Ode ibu jakha jongsama. Or ibu jakha diyung sigleyaba. Jung siklaiba, isi. Ore ibu jakha oli ning remen laiba. Ibu jakha Tularam statue. Ore ibuni singphung la tharmaya, harbat sidu maba maba, ore Dimasa ning, skha ibuni singphung khela ang tharmaya. Tose saosi ba nin sirgin girbani. Ore ibuni git la git. Oh, no git. आप लोग देख सकते हैं, ये फ्लॉप चैनल यहाँ पे ब्लॉगिंग कर रहा है। बाप रे बाप, हैंडसम बॉय। और अभी अभी हम इधर यूट्यूबर ब्लॉगर को मिला है, अभी उसका चैनल को भी हम सब्सक्राइब कर दिया और मेरा चैनल को इसको इधर सब्सक्राइब कर दिया। Thank you. Hello. Duha jing sophaikha oli ning Tularam ni statue duha ba ampra ebo Umrangso Civil Hospital ha. Ode ibu area ni bumu la Phechi sere. Jing duha sophaikha oli ning ibu tourist lamra ha. Ode jing ibu main golpi lama khe thangma skala bain bain somai nangma ar dao la ujin la glaibu glaiya stu. Odeba ejin tourist ejin de sarkar dongma sibani jing duha ejin thangma, ode jing la lama mithiya bani, jini nolaini masi skha khram ru tabe ba, bo khram due ba, bo la erse la spiri dongba, odebani bo la lama mithi sibani, duha jing busi noh phasa thangdama, ode busi noh thangma nana bukhe la phara jing ujin thangma. Skala oli ning gorom phenang, bukhe gorom bani hona. Ode ibu YouTuber, ode he ibu rapper bo blaibi, ode duha ibu ani bumu la dada, rapper marima, skala nisi dore khara ri nang. तो भाई, पहले आपका नाम तो बता दे। मेरा नाम है कुआरी ब्लॉगर। इसका चैनल का नाम है कुआरी ब्लॉगर। So अभी स्टार्ट करें? हाँ। One, two, three. यो, बना था रैपर, मैंने गाने लिखे, आंखें मीच के नींद से आया पूरा सीन पे, तो लगा पूरा बिल पे, थोड़ा चिल थे तो करा किल, आके सीधा तेरे बिल पे। ए तोड़ू तेरा सीन, मुझे पहचान, I'm a king, king करेगा आप सीन, लिंक तेरे नीचे करना तुझे सीन। हिप हॉप में तो करूँ नहीं ब्लेम, हिप हॉप मेरे फेवरेट रैपर तीन, एमिनेम, किड सो, डिमासा चैनल मेरा भाई, हाइट पे हाइट, जिसने अपना नाम कमाए, जो शान दिखाए, वो जान से जाए, जिसको ज्यादा पता ना वो लाइन में आए, ए आए तो आए क्या, गाना लिखना पाया क्या, रैपर बनना पाया, फिर भी रैप ही बनाया। हाँ, रैप जो सिखाया तो मैं बन के आया साया। इतने बात में क्या बोला, तुझे समझ में तो आया ना? जिसको समझ में नहीं, उसको समझाने का नहीं, जिसको अकल नहीं, उसको बताने का नहीं, और ये मेरा अकल से मुझको पटाने का नहीं, और ये भाई बोल के बुड़बक बनाने का नहीं। अब जो माइक पे जो आया, मेरा सोच बेटा ठोस लेके आए जैसे होश, मेरा कोर्स मैं लो दे तू तुझे बॉस, मैंने छोड़ दिया बनना तेरा दोस्त, अब तू सोच तेरा होगा क्या हाल, बेहाल तेरी जिंदगी और लोरे जैसे चाल। Wow, bo naji gija thilaba bo ala buji blaya, skhabo ibo ani bumu ni khna dada, sibani ang hep hamjaokha. So guys, अभी हम लोग फाइनली पहुंच गए ये फार्म हाउस का आसपास में। फिर भी ये फैल्कन बर्ड कहाँ में सो रहा है, नहीं सो रहा है। हम लोग चार आदमी आए, चार जन भी नहीं पता है कहाँ में सोता है ये लोग। फिर भी हम लोग शाम नहीं होने तक यहाँ पे ये लोगों को इंतजार करने वाला है। मेरा दोस्त लोग तो आगे चल गया है, मैं पीछे रह गया। फिर ये लोग कहाँ चला गया, नहीं चला गया, अभी हमको कुछ पता नहीं। अगर नहीं मिले तो बाद में ये लोग को कॉल करके हम पूछने वाला है guys। और आप लोग सोच रहेगा क्यों मिक्सचर ब्लॉग बना रहे, कभी दिमासा लैंग्वेज, कभी हिंदी, क्या क्या ब्लॉग है ये। मेरा व्यूअर्स लोग सिर्फ दिमासा लोग नहीं है, दूसरा दूसरा लोग भी है, इसलिए मैं आज मिक्सचर ब्लॉग बना रहे हैं। चैनल का नाम से दिमासा लैंग्वेज और व्यूअर्स का नाम से हिंदी। Duha ang nisini phunuri nang, ibo farm house, farm house seba naji gija jinis. Naiban sala begrang gija lai nudu, skabo bahain dongna giri ibo farm house seba ha. Skala ang de farm house ibo phra era sbaikha, skabo ang kakhuman lama dong mala do, yaoklam jan jing du, skabo ang kaphar kaphra ya. Bansis ibuni bising naji jadu adu bo current jinis dong adu bo naji gina bo erani sibung house gron ya bani, musi permission maya bani, ibun bisala habla habila phunuya ha, skabo ang bajini phrang phunu ranang farm house. Skala jing duha ebo dao glaiyaba jaga sbaikha. Ode era dao glaiyaba jaga sbai da erani sibung rukhe singba rai skala busi thibkha. Erani dao thangdar lakha, thanglaba laokha. Masi mangi si dong sibat sidu. Odebani duha busi phra guarantee, uri la thiba la thiya, odebani jing era saimni 5 baji si jonma. Busi thibala skala era 4 baji ning phra bojom jadu. Skabo dinila dose sla machi bu nubu nuyakho. Odebani jing phra guarantee la riphiya kha. Era ha dao phaina khona phaya ha. Jing 5 baji si jonma. Skala jing skabo nulai masi ni phali nulai de bang phrang phaina da. Ebo jaga soiba, ebo jaga ha ekdom sembur gija phai ding du. Nadi ba gija bo na kham na dao bokhro, na kham na dao bokhro. Duha ang nisini phunuri gina jakha. Ebo no forest, ebo duha thangdara phunurima, naji gija dong, eboni khamthan basawa, naji gija bede bede he, ore bun bakhla bede bede he, duha nisini thangdara phunurina. Skala ang first sa ebo bising habdara nai phunurima. अंदर में हम लोग का देबोलाल गार्लोसा बैठे हुए हैं। Ibu nuni bukhla ha, jini Dima Hasao ni sir Debolal Gorlosa ni photo kho li dangkhlaiding du. Hamsining khajao sisi saonaya, hamsining ili si dangkhlaiding ba. Ani hisab lai chikala ora sempur phaya ba jao si phaiding mamu chikabo. Nadi jabani ili dangkhlaiding ba bukhla jing tharmaya, ode ira sibuga hausi singba maya bani jing musi thipya. Ibuni bisa habi phunuri bunang ulining, nadi gija, basauha nadi gija dong, giri khamthan sungthan bede bede he, doha nisini ang phunuri nang. Wow, ba, khamthan, era khamthan dan si, saimli lama, aram jang dao jang laphudu, phaida da, skabo jingla jang naiba maya, era khamthan jingbo aram jang nailama mu, skabo jini, daoni time lailangkha, ibis thangmai lamani time suphaikha, odebani jing nuyakha, skabo jing, kisa yahan, 5 baji si jonma, doha, bile bajikha, doha 5, hei? Doha 4 baji makha, erani, ibu tawar han gaba gaba ni, sibungni singbalai skala, pusta falcon thangdar dao thangdar lagat sba, skabo, thangdar laya kho, jing era thalama jama jing thalama jai dongba, uli bathe maste phai jenba, odeba jing kisa joni dongba de, mano mano phaikha, odehe duha kisa gaman somai jai ja suya kho, odebani bisi hili hili phaikho, guju guju sin phaiba kho, odebani duha camera na uli nuya, obani kisa yona phunu nang. Ibu dao buthu phayola phaikha mu, skabo nisini phunuma baya kha, bede skala, duha hor jang lama jakha, duha sisibo hili hili phai kho, guju guju la dong, skabo jing la hemis phaiba, jangbo jangbi kho thangmani, odebani, ar iba haptha, iba haphaya jing muskala phaiba giri, gadain gadain se, lama asba jabo jang lafre, jabo jang lafre, odebani, jing do thangma kha. Ang hor jang thangma asba jang nangya, odebani, ebo ani lugu Flop Channel bukhibo singnang, thangma na thaya ha do, thama khana thaya kho. तो फ्लॉप चैनल बता दो, अभी हम लोग वापस जाने वाला है कि नहीं? तो अभी हम लोग वापस जाने वाला है, क्योंकि फैल्कन बर्ड्स काफ़ी ऊपर ऊपर में है, नीचे नहीं आ रहा है। उसका वजह से आज यहाँ में रह के कुछ फ़ायदा नहीं है। वैसे भी हम लोग थवन तरफ पैदल मार के जाना है यहाँ से, तो बहुत दूर है, रात हो जाएगा, इसलिए अभी निकल के जाने वाले हैं हम लोग। Ode jang jini video kha ang erani sama kha. Nisi agar nisi video kha hamjadu sir like la, hamjadu sir dislike mare ode channel kha phai basan si channel khe subscribe khlai. Ode jang doje thama kha, ulining gronglai phenang ulining next video ha, bye bye.